Ibasa tangsa lo. Asa puas ni rohana i. Jadi tu ho bapa, dohot ho uma, digil roham, ingkon ro ahu tuson, mansabut duhut-duhut na di ingananmon. Nga ro be ahu uma, dohot ho bapa. Jala nga rap ahu dohot anakku, dohot parumaenku, borungku, dohot helangku, sude dohot pahompungku. Nga dison be. Adong dope memang na so dison. Anggiat ma mamasu-masu Debata marhite haroronami. Asa tangiangkon, asa dioloi Tuhan pangidoannami. Tu hipasna sude angka pahompumi, dohot angka pahompungku, tu bisukna, tu pistarna, tu angka rarena naeng ro. Dapotan aek na tio halak i, tu angka rarena naeng ro. Hipas ganjang umur nasida. Dipadao Tuhan ma angka parmaraan sian hami, lomo be misa na angka pinomparmu. Dok songon i ma nang hami uma dohot ho bapa. Jadi on ma sidohononku tu ho. Nunga sai digil roham ingkon ro ahu tuson. Nga ro be ahu, nga huboan be sude dohot pinomparhu angka pahompumi. Jadi las ma roham bapa dohot ho uma. Unang, molo pangidoanku ma unang pola sai manarita ho tu ahu. Ai ndang adong diajarhon ho tu hami sisongon i. Ho pe songon i do ho tu ompung, ndang adong hea diboan ho hami tu huta ni ompung. Tu Lobu Singkam. Jadi ndang laho rohangku mangula ho sisongon i. Ndang huantusi i. Songon dia ho di tingki ngolum songon i do ahu, ndang huantusi manang na. Jadi on ma pangidoanku tu ho da uma da bapa. Mangelek-elek ma ahu tu ho. Hipas ma hami. Molo helam dohot do tuson. Alai ndang boi be na i tu ginjang on. Di toru do imana tinggal. Jadi tu sihatna ma imana. Tu angka rarena naeng ro, marhite haroronami di bagasan tingki on. Las ma roham da uma da, da bapa, nga ro be hami da. Tung nga songon i pe haroronami nuaeng, laho mamereng ho, ba las ma roham. Marhite haroronami on, dioloi Tuhan ma sude pangidoannami i, tu hipasna ma hami. Sude do angka pinomparmu rap do hami dison, do angka pahompum, sanitongku, do edangku, dison do hami rap sude. Jadi, mamasi ma roha ni Tuhan Debata, ba dioloi ma pangidoannami, ba asa tu hipasna sude angka pinomparmu, hipas, ibotongku nuaeng ama ni Minar, si Romulus, di bagasan parsahiton do. Jadi, dohot eda i boru Manik, ita do ho do i, di bagasan parsahiton do. Anggiat ma marhite punguannami on, uma, dohot ho, bapa, tu hipasna ma hami sude. Do angka itongki. Molo manang dia non ibotongki be, ise be annon sitopotonnami tuson. Ise be, hipas ma ganjang ma angka umur ni itongkon do edangkon. Do angka paramangkon tu bisukna tu angka rarena naeng ro. Dapotan angka aek na tio ma hami. Angka hami na mangula sinur ma angka pahan-pahanannami, gabe na niula ni tangannami. Tu angka rarena naeng ro. Asa boi hami songon on denggan marpungu di bagasan las ni roha. Jadi tung songon i pe nuaeng uma, las ma roham da. I ma haroronami songon i ma jo uma dohot ho bapa sidohononku tu ho da. Mangelek-elek ahu tu ho. Unang boi nian tubu be songon on parsahiton tu ahu alani na manarita ho. Ai ndang laho rohangku tu na so songon on. Ndang huantusi i. Di ho pe songon i do ho na jolo tu hami, so na adong diajarhon ho tu hami non i. So hea hami diboan ho tu jabu tu inganan ni ompung, tu inganan ni tulang pe so hea hami diboan ho. Jadi ndang adong laho rohangku manang tu dia. Tulus do rohangku. Ndang na gabe so huingot ho, tetap do huingot ho. Alai holan di rohangki ma, anggo na gabe mangula songon on, toho do na indok midangki ahu ro tuson ahu. Sian mulai dung mate ho. On ma haroronami da. On ma sude angka pinomparhu ma pahompum. Dohot pahompungku nga dison be sude. Nga hipas ma hami da uma da, olat ni on da. Songon i ma jo sidohononku tu hamu na dua. Jadi sekalian ma tu ho ito. Ama Jumaga. Nga songon i ito pangatur ni Tuhan. Ingkon jumolo ho. Ndang marompuni dope ho. Laho ho. Alai anggo sonari nga marompuni be. Eda on ma, eda si Jumaga on ma parjolo na punasa i, ompung si Kelvin. Holan goarna i ma di ho, alai nang pe songon i. Siboan magodang ma i, itongki, itongku mangulahi i. Si Kelvin i, dohot anggingki. Asa adong muse patuduhon goarmu. Sada mata ni ari dison do anggo sude. Sada pe nuaeng ibotongki, boi do andongani tarbarita ho. Molo dilehon Tuhan pasu-pasu tu imana, dohot tu anggingkon. Jadi songon i ma ito da, so tung manarita hamu da ito. Ro hami tuson nuaeng dohot angka berem, dohot angka borum, helangku, dison do hami sude dohot angka pahompunta. Ro mandapothon hamu. Tu hipasna ma hami da ito, olat ni on tu angka rarena naeng ro da ito. Ba, tu songon i ma hami. Dohot angka ibo edangkon, sehat-sehat hami. Molo tung manang songon dia pe hami, hurang pangalahonami. Ba marboha baenon ma hamu. Molo so bereng hamu ma hami, molo songon na humurang didok rohamu pangalahonami. Unang adong barang na dia-dia da ito. Sehat-sehat ma hami da. Ai boha ma baenon, na songon i do nasibmu, nga parjolo hamu. I so na sibaenon ni jolma on i, Tuhan do mangatur i sude. Jadi songon i ma da ito da, so tung manarita hamu da. Jadi songon i ma jo sidohononku tu hamu. Na, torus ho ma sian pahompuna boru. Hamu na tolu, tolu hamu son. Baru tu tunggal. Pae musti. Ajar be. Jadi songon i ma tutu, Ompung Doli, Ompung Boru nang dison tu ho, Ompung Ulang. Masuk hami nuaeng sude angka pinomparmu, Ompung Doli, Ompung Boru. Ba, mangkorasi ma sahalam di hami saluhutna pinomparmu. Da Ompung, da Ompung Doli, tung laho mulak pe hami annon tu angka tano parserahannami, ba sai Tuhan ma na mangaramoti hami, ba mangkorasi ma sahalam di hami da Ompung, songon i ma. Songon i ma nang tu tulang, ba mangkorasi ma sahalam da tulang tu hami angka berem on da tulang, tu angka pahompum sude angka, pinomparmu sude dison, ba, nga be. Baik. Baik. Ro hami Ompung mandulo ho tu na bormon. I ma dalannami ma mandulo ho tu tano na tinungkam on. Lungun do rohanami Ompung parjolo, apalagi ma songon ahu. Ala so boi hami saleleng on na laho mandulo ho. Songon i tulang, ala nunga parjolo hamu dialap Tuhan i. Sonari molo adong kekurangannami Ompung, di na lobi di pangalahonami, minta maaf hami parjolo. Tong ma mangkorasi simangotmu tu hami. Las ma roham mamereng hami dohot angka pinomparmon, dohot angka pahompumon, songon i. Sude hami angka sekeluarga dohot angka nantulang, tulang dison do hami nuaeng sude. Parjolo hami minta maaf. Songon i tu tulangku, tulang Jumaga. Minta maaf hami parjolo tulang. Ndang na lalai hami, ndang na lupa hami di hamu. Ingot hami, tongtong do hami, tangiangkon hami hamuna. Ndang, songon i ma tong hamu tong. Tau hamu hami di partondion tu Tuhan i. Asa anggiat sogot haduan, sai dapotnami sude angka pansarian na di na denggan. Asa boi muse lobi lumas roha sian na sonari on. Songon i ma hatangku Ompung. Late. Tulang. Nga i dokkon angka ni. Jadi songon i do Ompung. Dison hami angka pahompum. I ma na marsialahon. Taumbar sonari na mardomu. Marningot do hami di ho Ompung. Alani ma mangarimangi hami di sude tutu di angka langkanami. Na saleleng on. Toho do i panaritam i alai. Alai ingkon boto ni Ompung do. Dao jonok do hutanami tu ingananmon Ompung. Alai so tung gabe muse manarita ma tondim. Manggomgom ma sahalam tu hami angka pinomparmu. Asa anggiat tung tiur jala jumpa na jinalahan. Sehat-sehat sude angka na di pangarantoan nang na di huta pe. Alani dohot angka tulangkon pe tutu. Ba sehat-sehat ma. Asa anggiat dilehon Tuhan siganjang ni umur di nasida asa tung adong tongtong dalannami maningkir ho Ompung tu ingananmon. Tu ingananmon. Molo mangkaparsahiton nami. Songon i ma nang di tulangku. Songon on pe rohanami tulang. Manggomgom ho sahalam di hami. Ba mangkorasi ma simangotmu, dao ma sian hami angka berem parsahiton nang angka pahompumon. Tu rezeki tu joloan on asa boi muse. Tongtong marlas ni roha hami di na laho pasangap dohot marningot angka na uli di hamuna angka tulangnami. Jadi songon i ma i Ompung, tung i pe pandok nami. Hurang bagak pandok nami Ompung. Marpanganju do ho, ai roha na marpanganju do anggo roham. Pos do roha nami disi. Pabagas ma di bagasan roham. Jala yakin do hami ingkon manggomgom do sahalam di hami. Songon i do hata sian ahu Ompung, Ompung. Jadi tu nantulang ma. Jadi mauliate ma tutu tu Tuhan i. Amang, inang. Pas tu hami ma inang, jonok tu tambakmon inang. Sai manggomgom ma tondim inang. Nunga ro sude pahompumu sian boru. Ima pahompu sian eda siangkangan. Dohot angka sude pinomparna nunga ro tuson maningkir ho. Da inang, da amang, nunga tubu pe angka do na asing i, sian angka pahompu nami na asing, ba nang dison ma i da inang. Songon i sian hami, gelleng nami. Na so boi rap hami nuaeng dison dohot angka eda nami on. Sai sehat-sehat ma nasida di pangarantoanna. Hami pe dohonon nami ma tu ho inang. Sai manggomgom ma tondim di hami inang. Amang. Sehat-sehat hami sude, angka na hurang sehat angka pahompumi. Naeng ma nian marbonsir sian on. Sai sehat ma nian sude angka pinompar nami i. Nang songon i di rencana ni pahompum sada inang. Naeng mambuka parbogason ma. Tu minggu na naeng ro tanggal 11. Sai anggiat ma nian inang ari na denggan, ari na tiur i. Denggan-denggan sude hami dos tahi nami nian. Angka na mardongan sahuta, angka na marpangidi, naung dongan. Jadi nunga ro tutu angka pahompum inang dohot hami angka gellengmu. Sai manggomgom ma tondimuna da amang, da inang, songon i nang amang si Jumaga. Jadi nang na mulak pe hami annon tong di bagasan na hipas da inang. Hah? Buah, nama. Ah, nama. Kata ame hita. Nantulang, tulang. Tekan sana. Oh. Di amang simatuangku, ompung si Jumaga, boru dohot doli. Songon i nang ompung si Kelvin. Ho pe amang, ama panggoaran ho da, ompung si Kelvin. Jadi ro do nuaeng dison sude inang angka pinomparmon. Sai manatap ma sahalam di sude angka pinomparmu. Pinompar ni edangkon, angka berengku. Sude na ro tuson maningkir hinambormu. Asa anggiat marhite sian harorona on mamasumasu Tuhan nian di angka pardalanan nasida, di angka siulaon nasida, di sude angka na ringkot di ngolu on. Jadi ahu amang tung hurang malo do amang da sidohononku. Boi ma i paganjangonmuna di rohamuna. Asa mamasumasu simangotmu. Parhitean ni angka tangiang sijaloon ni angka berengkon dohot edangkon baongku nuaeng disan paimahon. Tung so sadia pe sidohononku, songon i ma sidohononku tu hamu amang dohot tu ho ompung si Kelvin doli. Jadi hudokkon jo saotik umpama tu angka berengkon. O, napuran tanotano, rangging masiranggongan. Tung badanta pe padaodao di na laho borhat hamu annon tu pardalananmu. Anggo tondinta tetap ma masigomgoman da angka amang da bere. Emma tutu. Jadi songon i ma sidohononku tu hita saluhutna. Bah, martangiang ma hita. Tulang. Roro pe tulang. Baru sampai dah tulang. Baru sian anak si. Tulang. Asa singkop sude. Dia dari nantulang itu, kamu nantulang itu. Masa ma songon i sega kamu nantulang. Boleh itu tak apa, apa bisa ya, bisa. Betul ya, una sesena do tau. O, do kari tu tulangna. Amang inang, bisa mindohan, bisa sude. Na 2 taon on au marsahit. Unang pola ahe. Polok ma i Papua, santong masalah. Hatami ma dok denggan anggi, unang pola be. Eh, nangkin do jadi Papua somo le, alana nuaeng hata batak do. Dok ma hata na denggan i. Tu simatuanta dohot tu angka berenta. Dok. Dok ma. Na denggan i ma dok anggi, unang pola ro i jo. Hurasa adong lobi hurang 2 taon nang ro au tuson. Waktu na pusing au mengenai pabum. Ro au tuson. Alana 2 taon on marsahit au. Mudah-mudahan ma sian parbonsir ni parro nami on malum ma sude sahit di eda dohot di au dohot di sude pinomparmu. Sai pasu-pasu ma sude. Maranak marboru angka na so mangabing dope. Alana goarmu do i. Mudah-mudahan ma sai denggan ma sude pinompar nami dohot sude pinomparmu. Jadi pahompumu na ro sude na giot mulak tu tempatna masing-masing, sai mamasu-masu ma hamu, hipas-hipas halak i, nang hami pe di huta on ditinggal halak i, sehat ma. Songon i ma jo jolo sian au. Main udah. Baik, kamu makan. Adong pe. Jadi dos ma rohanta, asa unang mangkurangi hasangapon di Debata. Molo ro pe hita tu odian, sidalianta do mamparsangapi angka na parjolo i. Alai sian Debata do haroro ni pasupasu, ate. Boha ma dos rohanta, ise angka dongan parhalado, ison adong do? Ndang adong be. Toe ma. Jadi na mangido tangiang do hita tu Debata di tinambor ni natuatuanta. Sian Debata do haroro ni pasupasu. Alani asa sahat pasupasu, pasahat do Debata parhiteanta na pasangaphon natuatuanta. Martangiang ma hita saluhutna. Debata Jahowa na husomba hami marhite Anakmu Jesus Kristus. Tongtong do hami jumolo mandok mauliate tu adopanmu na badia, ale Tuhan. Siala na hujalo hami hangoluan hami di ngolumi ni ngolunami sian tingki naung salpu sahat tu tingki on. Sada hami di tinambor ni natuatuanami, ompungnami. Tuhan, di saluhutna i holan asi dohot holong ni roham na dipaloas Ho hami na laho pasangaphon, na marningot di ngolumi ni ngolu ni natuatuanami, ompungnami, na di ngoluna tongtong diramoti marhite holong nasida. Jala di tingki ngolu ni angka natuatuanami, ompungnami on, ditangiangkon do hami angka pinomparna, asa gabe jolma na hasea, mandapot pasupasu, mandapot angka na uli na denggan, dame na sian Ho i. Alani do, ale Tuhan, sude hami pinompar ni natuatuanami on, ompungnami on, ro hami martangiang dison, na laho pasangaphon Ho, dalannami mangido tangiang tu Ho. Tangkas naung parbinoto, ale Tuhan. Di bona ni taon 2021 on, marlas ni roha do hami saluhutna pinompar ni natuatua on, natuatuanami, ompungnami on. Alani do Tuhan, dalannami ma mandok mauliate tu Ho, laos mangido pasupasu sian Ho, marhite naung sada hami na laho pasangaphon natuatuanami, ompungnami on di angka di bagasan sadari on. Tuhan Debatanami, naung parbinoto do Ho, ale Tuhan, angka pangidoan ni pinompar ni natuatuanami on. Alani, ale Tuhan, di bagasan unduk jala serep ni roha do hami tu Ho, Tuhan, di inganan on, di tinambor ni natuatuanami, ompungnami on. Mangido tu Ho, ale Tuhan, di angka na marsahit pinompar ni natuatuanami on, na solot parsahiton. Alani i, ale Tuhan, dalannami do mangido tu adopanmu di inganan on, di tinambor ni natuatuanami, ompungnami on. Asa tanggalhon ma parsahiton sipamatang na so pamotoanna, mapeut so dihilala, marhite na dijama Ho, marhite angka pangubati naung pinapasu Ho. Tuhan, pos do rohanami di pangidoannami, dalannami do mangido tu Tuhan di tinambor ni natuatuanami, ompungnami saluhutna na dison. Alani i, ale Tuhan, godang do sipangidoannami, dalannami do on sada pinompar ni natuatuanami on di tinambor ni ompungnami on. Mangido tu adopanmu, na mauas dipasupasu do hami, ale Tuhan, sian Ho. Parhitean do angka natuatuanami, ompungnami di tinambor on mangido tu Ho, ale Tuhan, na pasadahon ma ompungnami on di hami angka pinomparna. Alani i marhite Tuhan, pasahat ma pasupasum na sumurung i di angka na mauas, na so maranak, na so marboru. Mangido hami, Tuhan, pasupasu ma siubeon ni angka ina na mauas di pinompar di anak, pinompar di boru. Pos rohanami, Tuhan, na tangihononmu tangiangnami di pangidoannami pasupasu, di hagabeon, di hamoraon, di hasangapon ma i di goarmu. Tuhan, di saluhutna angka ianakkonnami, pinomparnami, di angka naung magodang, na marsangkap naeng marhasohotan, tong do tu Ho pasahatonnami, asa patuduhonmu dongan saripe nasida na gabe siboan tua, las ni roha, pasupasu, gabe hasangapon di goarmu. Di angka na mangalului karejo, patudu ma, Tuhan, pangkarejoan siboan las ni roha dohot hasangapon di goarmu. Di angka naung parkarejo, sai lam tambai ma pangkat nasida marhite angka pimpinan nasida na laho manambai angka pangkat di angka na mauas di hapangkaton. Di angka na metmet, ale Tuhan, tu Ho ma pasahat hami, asa imburbur magodang i siboan las ni roha di angka hami natuatuana, di angka hami keluarga, jala hasangapon di goarmu, ale Tuhan. Tuhan Debatanami, di angka na so rap hami di pinompar ni natuatuanami, ompungnami on na di parserahan, alai naung sada ma hami di bagasan tingki on angka huhutna. Alani i, Tuhan, Ho ma na marhal, Ho ma na tongtong na manjaga nasida. Pasahat ma tongtong pasupasu nasida. Alai, ale Tuhan, molo tung adong na di bagasan hagaleon hami pinompar ni natuatuanami on, ompungnami on, sada ma hami mangido tu Ho, Tuhan, di bagasan unduk jala serep ni roha. Lehon ma, ale Tuhan, las ni roha, angka aha na sinangkap nasida, ale Tuhan. Pasupasu ma, pasahat ma i, ale Tuhan, tu hombar tu lomo ni roham. Tuhan Debatanami, na adong angka sipangidoan ni pinompar ni natuatuanami on na so apala huboto hami, alai parbinoto do Ho, ale Tuhan, di saluhutna i. Alani i, ale Tuhan, alusi, pasahat ma hombar tu lomo ni roham, asa gabe tau las ni roha i pasupasu nasida, gabe hasangapon ma nang di goarmi. Tuhan Debatanami, molo tung pe na mardomu sirang hami di pardagingon sian inganan ni tinambor ni natuatuanami on, pos rohanami, borhat ma hami tu tujuannami marsadasada di bagasan hahipason, hipas sahat tu tujuannami, pajumpang dohot di angka keluarga di bagasan hahipason, las ni roha na sian Ho, ale Tuhan. Tuhan Debatanami, 2021 di bona ni taon on, di angka tingki naung salpu, ale Tuhan, na so huboto hami, na husengaja hami, alana hatami do mandok na ampat nang mata, na pamangan, na pangalangka, luhutna marsala, Tuhan. Alani i, ale Tuhan, jolo molo ma uras dosa pangalaosionnami, asa tung tama jala talup hami di adopanmu na badia i, antong pos rohanami, ala parasi roha bolon, pardenggan basa na sumurung do Ho. Ampun ma jumolo dosa pangalaosionnami tu laut parasianmi, jala tama hami di adopanmu, jala pasahatonmu pasupasu angka holong na sian Ho i hombar tu lomo ni roham, jala gabe las ni roha di hami saluhutna. Tuhan Debatanami, suang songon i keluarganami, molo tinggalhononnami pe annon di huta on, di na borhat hami mandapothon tu angka parserahannami, inganannami, pos rohanami, Ho ma, ale Tuhan, na marhal masahathon pasupasumi, asa di bagasan dame, las ni roha nasida tinggalhononnami. Alai, ale Tuhan, sai lehon ma ganjang ni umur di hami saluhutna, asa boi hami pajumpang tu angka tingki na ro di bagasan las ni roha na patuduhon na masihaholongan. Ai hatami do na mandok, uli na i angka sahundulan angka na marhahamaranggi. Suang songon i ma pangidoannami, lehon ma ganjang ni umur, hahipason di hami saluhutna, asa boi hami pajumpang di bagasan dame, las ni roha na sian Ho i tu angka tingki na uli di ari naeng ro. Tuhan Debatanami, alani i, ale Tuhan, tung godang do hupangido hami, na pos situtu do rohanami di pangidoannami. Sahaphon ma, ale Tuhan, di bagasan dame, las ni roha ni hami pasupasu na sumurung, marhite hasangaponmu ma i di Ho, ale Tuhannami. Antong, ale Tuhan, ala on ma dalannami di bona ni taon on. Antong tangihon ma tangiang pangidoannami, tangiang na niajarhon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia mandongani hita sian tingki on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Marsuap ma. Marsuap ma, marsuap ma, angka na marsuap. Tinggal ma arsak, borhat ma angka na uli. Ida bahasa na marsuap di odian. Ida, ala di hakristenon do hita. Marsuap be ma. Bur, dan pulang ikut sahala. Siapa? Boi, boi. Saru balik. Nah, masuk be, masuk be. Asa uli. Asa tiar pamer pas tinonggora. Tiar pasupasu tu pau ni matan betul. Siapa? Nah, jangan lagi. Kakak, Kakak Efna, cuci muka kau cepat, cuci muka kau cepat. Mana si Adek? Cuci muka dulu. Di sini, di sini tiga kali gini. Kasihkan dulu, Kak Len. Kasihkan dulu, Len. Cuma 3 kali aja. Taruh ke muka ya 3 kali. Ke sini, ke sini kau. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ya. Sekali lagi. Oke, mantap. Oke. Adik mana, adik? Ini tutupnya. Mana berada kita semua? Jangan tinggal nanti. Tinggal makan aburan. Makanannya masannya lakeran dari tahu ke tahu. Nah. Ini parah. Ini udah. Sama abang satu. Ke sana deh, ke sana. Di waktu nak. Pangoli, pangoli. Ada modal jo. Pangoli, yuk. Ah, gadis. Ini siapa yang jangan tinggal? Udah. Ayo. Handphonemu mana? Kakak, biar adik nanti sekali lagi. Pulang, pulang kita. Iya. Mana mama? Itu. Lagi cuci muka. Bagi minumnya, nah. Mana Ayo, ayo, bergantian. si Reren? Ayo, udah, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Udah. Mana si Reren? Ren. Ayo pulang. Kasih, kasih, kasih. Nanti kita nama orang. Kok jadi bapak yang mau ini? Nih, ayo. Siapa di rumah? Ada yang jaga itu kan? Oh. Jelek jalannya, jelek. Jelek jalannya. Licin, licin. Pelan-pelan aja, pelan-pelan. Licin, licin. Kalau turun licin. Licin, pelan-pelan aja. Nggak usah diambil bunganya, ah. Untuk orang di sini, ngapain diambil? Iya. Oke, tuh, pelan. Udah. Udah. Udah, pelan. Ya. Abang jago. Jago, jago. Jago apa? Abang jago. Udah. Pakai jalannya, Kak. Tunggu. Pakai jalannya. Licin. Bapak aja. Udah. Maksudnya yang kita main kosong, kan mau mati. Berarti ini kosong ini kan, Bang, ya? Bisa nyala lagi. Ingat nggak yang dibilang si Josi itu? Orang meninggal nanti mau di sini buat ya. Dia lagi dikubur juga. Kasih pelannya. Ya, sini, ya, sini. Di sini, tuh. Sini. Bisa. Kakaknya. Ups, licin. Ups, ups. Awas, hati-hati, licin kali. Situ, situ, ya. Situ. Jangan di situ, situ. Ah, situ, ha, ha. Di tengah, di batu, ah, situ. Udah. Ini lagi yang tambah licin. Jangan dari situ, licin. Dari belakang bapak aja. Di belakang bapak aja. Iya, di belakang bapak aja. Udah. Iya, sini aja. Udah. Situ. Situ. Iya, kalau banyak airnya nggak pala licin. Ini yang tangtangnya itu jadi licin. Lompat. Ya, berpegangan. Nyanyikan aja, hati-hati gunakan. Hati-hati licin, kalau udah 50% gerigi sepatunya, hati-hati. Saya dulu, nanti di ujung pasti baru ketanya sepatunya, jangan licin. Baru sepatu baru itu, Siska. Tangga ini banyak. Iya, licin banget sana. Ini nggak pala licin, sih. Ini saya lepas. Ini saya lepas. Berhenti dulu, aku mau foto dari bawah. Iya, pergilah cepat, biar di sini agak lurus. Mana? Udah datang fotografernya. Lewat dari sana aja. Biar nanti dia agak di sini kan, biar dilambatkan. Tunggu dah, aku foto dari bawah. Iya, sampai dari pohon itu aja kau nanti. Biar muat. Foto, guys. Iya, biar muat, turun dulu. Turun lagi. Ayo. Enggak, enggak. Ayo. Langsung ada. Ya udah, di situ aja. Kenapa berhenti? Di sini aja kau, dekat.